Caca. Alangke manis pisang kak. Itulah men nga manjat batang pisang kak, pasti manis buah. Au, metik dewek, ya? Au, nge metik kan. Oh, caca, cak mano ni? Pisang bakar. Oh, cak mane nia metik e tu? Jahat. Oh, hebat ni, aku abang sama aku, Kak. Kan nunggu di bawah bae. Au. Galak-galak ku. Woi, caca. Lah, kehayangnya samenya kak. Ai, cacam. Cak mane lah, ye? Ahai angat. Gawe lom ade. Homa ape lagi? Untuk apo? Telepon kawan kudai. Mang Yadi. Biase kak, jam sekian kak ade makanan. Kalu ade lokak makan gratis. Au. Ngape nelpon kak? Nah. Ngape Albin kak nelpon kak? Halo, Bin. Mang Yadi. Mane nga, Mang? Ku di umah. Co, lagi nak rencana nak keluar negeri kami same homa ku ni. Cacam. Ah. Oi, oi, oi. Aku di umah kak lah, ngape? Hai, taunyo aku kak. Nga nak main ke umah kak, nak makan, ya. Oi. Masak, tenang be, nga tu main lagi, Kak, eh. Nga nak makan ame. Ai, biase bae. Sayur cak kemaren lah. Dak usah repot-repot. Ai, tenang be, tenang, tenang, ya. Ke sini lah, ya. Au, dem. Ku ke sane sekarang, ya. Au, au, au. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pejiku, lokak makan gratis. Ku nak tempat Mang Yadi dak ni. Assalamualaikum. Lah, Mang Yadi nggak ade di ruang tamu kak lah? Masuk, Bin. Banyak makanan nih. Oh, cakap lah rumahku. Langsung beda. Mana, Mang? Deh, di dapur. Ku taunya, pasti lagi masak. Ais. Semenjak nga nikah same Bik Tami, sejahtera nian idup nga. Eh, kok sejahtera pule? Weh, cacam, Mang, alangke panas ya, Mang? Siapa yang masak kak? Siapa yang diam? Sedih ku nyengok nga kak, Bin. Kenapa sedih? Au, soma dak kate. Bujang honjo, laju nak makan be nah. Sebenarnya ku tu lah makan, Mang. Tapi menghargai nga, nga masak pempek untukku, ku makan. Siape? Ku nawar belum. Eh, nga kak biase nian. Lah. Kate nga nak makan nasi. Sama ku lah masak di dapur tu. Ku dem ngomong, sebagai kawan yang baik, ku menghargai ape yang ade. Makanlah, men nga lapo. Mengulung bincang ngile, ku nyengok. Mana, Mang Yadi, minum? Lah. Aus aku. Dem, langsung lah ke dapur men dak tu kite. Sekarang makan, ya. Ayo. Ayo, ayo. Wai, Bik Tami. Weh, nape kabar, Kak? Au, baik. Baik be. Makanlah banyak-banyak. Udah salam ige, makan. Ni bujang tuwe pule cari ke. Bik Tami. Kalu cak itu ke nak makan dulu boleh? Au, makanlah. Mege lek men nasi kurang ku. Au, tenang deh. Siap ku tenyang, nyang, nyang. Aku same masakan Bik Tami kak, caca. Pas gale-gale. Pedas, asin, asam, caca. Dapet ape nga, Mang, dapet homa gitu. Cari homa, gaciang dikit. Ku makan deh. Au, makanlah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kenyang, kenyang. Au. Siang sini nak masak gimana sedihnya? Nemu makan nga. Gitu. Ada lain rasa, eh? Siapa yang masak kak? Ku. Salah bumbu kalu Bik Tami. Apa lagi? Anyep-anyep, dak jelas tu. Cek tua se ah. Sesuai permintaan saudara. Kemarin dak cak kak, kok mau basi? Lah, iye kan mitek sayur kemaren. Masakke sayur cak kemaren. Udah sayur kemaren kasih Aldi, nak mama Aldi nian ah. Lah. Aldi dalam kali. Nyuruh tu makan. Macam alang, alang enak sayur ikak, sambal ikan, sambal petai. Ni lek, kalau besok-besok ku lapo, ku nak mampir sikak lagi. Mumpung gratis, ku nak makan sayur kak.